ابا دعا اللہ سنے دا کوہلو آوٹرا ولی اکبر، طاہر میرے بڑے مچیالیں۔ اللہ رحم، اللہ رحم، اللہ رحم، تئی بچیں، بچتی ماں یکیں۔ مڑی اللہ رحم کتی جوائیں چورے، ہاں۔ بیاری، بیاری، ایدا بیاری، باگڑ بیاری، میں علاج کھانی منی منگوات کناں۔ آ اسپیشل گاڑی ئے بیاری، پنج سہی ہزار خیر ایں۔ ہاں، ٹھیک اے، ہاں، ٹھیک، ٹھیک۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، واہ۔ حکیم صاحب بڑے؟ الحمدللہ، خیر کرتا بڑے باہر میرے۔ اے دا مجھے دیکھ رہا ہے۔ یار، ایک ہر کسی بھی لال منا مرشی ٹائم نہ۔ میں سنگت دے کے سے یا فون کسائیں چورے پاس ترا ڈبل فیس دو، ما دے کوئی گاڑی تک اسپیشل منا ہزاری کر دے تو گنجائش نہ، بچا مزنیں گزری مردے تو کوئی کار نہ۔ بڑا صحیح نا، ہاں، ہاں۔ ہاں، مریا چورو تاریخ تو منا سلام ایک میں دل نہ رکھتا۔ کدے بیرانی؟ ہچ منا ٹائم نہ، مامی سے درا کنا پڑ بھائی۔ دوا دے برکت ابا ٹھیک۔ حکیم صاحب چی تازہ دوا۔ ہاں، قیمتی دوا سر۔ ہاں۔ پر ایشاں دو روک دے ہمر کے بیانا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، بیا نہ، بھائی اچھت کے۔ مئے رادرو باس انت۔ بڑے باہر میرے۔ ہاں، خیر، اتکڑ، اتکڑ۔ خوش پیدا گئے۔ مارا ملتان آزا۔ اچھا، اے فون تک سگا؟ جی۔ اچھا، جمع شو رئیسیں۔ تو کلین کاست تو بند گڑ واستہ ترے دا گالی کنو۔ آو، یس۔ دے من کو۔ رو یا۔ است مردمے۔ سورتگین دے چورو ہچی نہ ٹائی۔ نہ، نہ، میرے کارٹون زیات کن، دے چور مار توڑ سے نہیں، لال۔ ابا، چے بیماری، چے مسئلہ ہے؟ بڑ نبی گئے، ہونا نظیر گئے، جانا، گوشتا، گوازا۔ ہونا چن چون کھنے؟ اللہ چی دکان میں مڑا ساتھی آئے، میرا وقت کارا کھائے۔ شیانی، ہاں، شاباش طرف جی، واہ، واہ، بچے تھے؟ جی۔ اللہ رحما کن، اللہ رحما کن۔ ہاں، ٹیا ڈوبرا۔ مت چولا کھڑو کا؟ چولا بلی، چولا بلی، بس بلی، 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 بس، بابا، بس۔ آن تک ڈوبر ظاہر نیاتی، ہاں، جگر پھپڑ گندگا دیگا تھی۔ یہ وردی ساٹا میں دیگا نا، مما چو۔ کمے نے چکیاں کا میں سیدھا۔ دوا نہیں آسر ہوتا اس نے۔ یا ہوا تی دوا وجہ بھڑکتی، مو باز ہنداں چرنے تا، کراچی آئیں گو، گو، سلطان اے، نبی گئے چورے، جی۔ بازیں خرچ کتے؟ ہاں، تو گوش کہ مارا 40، 50 ہزار خرچ آتکم اسپتالاں۔ یہ تو درک بھی 10 ہزار کاری۔ یا انشاءاللہ وخت تو پورے تی مردی مت شاں۔ اللہ رحم، اللہ رحم۔ اسی پر دری ملک کلنا۔ اچھا ممائی، یہ پاکستان میں مصر جاڑتے؟ ممائی ہندا پیدا بیتھی ہستی تا۔ اللہ شکر۔ شاباش، شاباش، میرے کے بچہ کٹ گئے۔ شین بس بڑا چی دوا دی۔ صحیح علاج ہے کہ ہمارا صحیح اثر ہوا، اللہ ہی اثر ہوئے۔ صحیح علاج ہے تو کرگا بڑدا کہ میرے گات کمایا بعد ایشی علاج نہ کھاں۔ باقی نی ایشی نہ ہونے چڑی سی رگے مگے مئی تو سمجھا نیاگا، اچو مارسی ہونے، مالگ ہونے بیار، مردمے بیا اچو مارسی تو مسی نیا۔ ایسا آخر پکی مکی ہے، ایسا چی علاج ہے؟ ابا پکی ورگی ہے، دفا ایشی گران زمین کرے سا یا زیریاں پر ہمیں پکی ہے، ایشی مگز بار گڑ بترا کار۔ چوکرا تے شیڈا سے شکرانی شیا دوائی دے یا پکی دے، میں کرنے دے یا بس تو آت کنا شے وٹا۔ ابا ایشی مت شان سری تہ تپاسی حقدارے۔ چے پتا مرتا چکنیا مرچے بس۔ ابا ایشی میں کے چورو چکا مر با۔ ڈکا دل نوی۔ نہ، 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 ای ڈکا کو دل نہ کسی سے ڈکا داسکا۔ ہاں، نہ۔ صحیح چے کسی ڈکے۔ شی نہ ڈکے کسی دا نہ چیے۔ مامو ایشی اگر میں ربڑا برے نی درا نہ دینے مخول دا، تو ایشی یار جندا دی درا نہ، باقی آنت نی دوا تے اثر چن خان میں دا۔ کوشش اسی ہے میرے کے۔ ذرہ تو تکا مخا انشاءاللہ۔ بابا ذرہ تو بڑ منا گرگا تو لج بھی لاش میں یا باز روک ساتھ کنا۔ یہ تک سو میرے کا آٹھ تمت ریال دیاں۔ جی۔ سایہ دلا وزیر گند اللہ میں علم حکیم مشینیں فٹ کسا میں سمجھائی تو نیاگئے۔ تن چورے گا بڑے جزو ہے۔ ہاں۔ ورگا چرگا خام خو چکیاں۔ سائیں، ایسی علاج آخری وٹرا مت شام سی، سی خبر ہے، پیشہ کوٹ ڈیر کا ایمرجنسی ہے، شویا سو بھی یا روشے، مزن ہنڈا من نہ دیاں ہے۔ اللہ رحما کناں، اللہ یہ بیٹھو کا مخا چوروا دا۔ چوروا دا نی، بس ما چوک اللہ موت اچی سے مخنا برا تھی، بس کیا۔ دعا کالا اچی مخنا تھی۔ میں اسی واسطے دعا دن لوٹا، ماما کڑو بھی مہربانی کہ تئی زرد منا کار نئیں۔ نی آخری خو برانی تو چیڑا سارا۔ ہر ہندے بری مت شا آخر دا ڈائریکٹ بری، اچو دا تکلیف آندے گئی، بری با۔ کھڑو کن، کھڑو کن، ہاں۔ سمجھا سارتک جائے گا۔ بھائی، حکیم۔ اندر میری ماں حکیمی ختم بیت۔ نہ، سارتک حکیمی بیڑا اس چینے مار دے، بیا۔ یہ پریر کے چکانی واستہ امارا حکیمی دن دے، ما مائر کے نہ بیار دن اللہ من۔ ہاں، تک ہاں۔ دو مین دیا برگی۔ اول فون اندرا گوشتے کہ شئی سے علاج نیستی۔ شہر حال بابا، دے گیا، ما کراچی بڑا بوڑ، یا علاج۔ ملتان بوڑ۔ ہاں، جونیا برابر کہیں سرے نہ بور نہیں۔ ابا گاڑی آئیں گو گھر چھورا۔ نہیں بابا، باہر کے مردمانی حکیمی مارتا، ما میں چون بڑ۔